Muyango ni wa 51. Bwana anamba vivi, "Lola, nindathothera roho ya mwanongi dzulu za Babeli, yani at'u a Kalidayo. Nindahuma ajeni Babeli, nao mandamuhehet'a. Mandaishera kamare ntsi iye mandihokwenda. Mandamupiga pande zosi siku iyo ya kusirima. Usiriche shikari a maha mavuhe maha gao, na usiariche mavale silaha zao, masiatizhe bule atsana ao. Nongani, nongani majeshi ge gosi. Ao mandalagwa ko Babeli na malumire zhomu kahi za ngira za kwakwe. Mana Bwana Mulungu wa majeshi k'adzaisahau Israeli na Juda, idzaho ntsi yao ina makosa manji mbere za Muiringwa wa Israeli. Chimbirani kula Babeli, chimbirani mutizhe maroho genu, musangamize bule kwa ut'u wa dhambize, mana uu ni wakathi wa Bwana kurihiza kisasi. Bwana andairiha here iv̱iryazho kurihwa. Babeli were i here kikombe cha dhahabu kirichogwirirwa ni Bwana, kirichoiresha dhunia ndzima. Mataifa ganwa divaiye, kwa ut'u uwo gakihayuka. Babeli indagwa kilumohomoho na ibandike. Rira kwa ut'uwe, mala muhaso kuhuriza kulumwakwe, hangine indahola. Funga ihoza Babeli, ela ukongowe k'auhola bule. Nafumuriche kila mut'u ende kwao, mana hukumuye idzafika mulunguni, idzambuka dzulu hatha ikafika mainguni. Bwana adzalazha hachi yehu, ndzoni fuvisemeseme Sayuni, zho Bwana Mulungu wehu adzizhovihenda. Nolani miv̱i, gwirani ngao, Bwana adzathothera athawali a Medi, kwa kukala kusudhire ni kuinonga-nonga Babeli. Bwana andarihiza kisasi kwa ut'u wa hekalure. Nulani bendera kutangaza viha dzulu za kuta za Babeli. Angizeni nguvu o shikari, aikeni o arindzi, dzithayarishani kuafungurira, mana Bwana andatimiza gosi arigonena dzulu za at'u a Babeli. Henwi mukalao k'anda-k'anda ya madzi manji, na murio na akiba nyinji, mwisho wenu udzafika, wakathi wa maroho genu kutoka udzafika. Bwana wa majeshi adzaapa kwa dzinare. Ujeri wenye nindakuhumira at'u anji sana here ndzije, na mandapiga njerejere za ushindi dzuluzo. Kwa wadimiwe Mulungu waumba dhunia, kwa hekimaye kuhendya imara urimwengu, kwa ufahamuwe akikunjula ko mulunguni. Adudumizao madzi ko mulunguni kururuma, nikumbusha maingu kula p'embe za dhunia, nikureha lumethe wakathi wa mvula na kureha lumvutho kula lusangani mwakwe. Kila mut'u ni muzuzu, kidza k'ana manyaro. Kila mufula dhahabu ana haya na vizukazhe, mana vizukazhe zha kuyeyusha ni zha ulongo, k'avisoha bule. K'avina mana yoyosi, ni vit'u zha kumv̱udhywa, wakathi vindihohukumiwa vindangamika. Ela iye ariye muthalo wa Jakobu si here vizuka vizho. Mana iye nde muumbi wa zhosi, na kabila ra Israeli ni maliye. Bwana wa majeshi ndo dzinare. Babeli ni here nyundo yangu na kiyera changu cha viha. Kukirira kwa Babeli ndabanda-banda mataifa na kuzinonga-nonga thawali. Kukirira kwa Babeli natema-tema farasi na ahirikie na kubanda-banda magari ga farasi na ahirikie. Kukirira kwa Babeli natisa-tisa ache na alume na kuatosa-tosa atsana na asichana. Kukirira kwa Babeli natisa-tisa arisa na mabadhi gao, na nasaga-saga akurima na ng'ombe zao za kurimira, na muluwali na makomanda. Bwana anamba vivi, Nindahiriza Babeli na osi makalao kahi za ntsi iyo ya Kalidayo, kuno munalola, kwa uthiriri wao wosi, mariouhenda ko Sayuni. Bwana anamba, mimi ni kinyume na Babeli iriyo here murima unongao-unongao dhunia ndzima. Nindagoloza mukono niipige, na niipingilise kula dzulu murimani, nami nindaihenda ikale here murima udziwoochwa. K'ahana iwe ra pembeni hedu ra musinji rindirohalwa kula kwakwe, ela indakala gandzo hatha kare na kare, ndo ambazho Bwana. Nula bendera kahi za yo ntsi, piga gunda kahi za mataifa, thayarisha mataifa gahehe nayo. Iha uthawali wa Ararati, Mini na Ashikenazi ziipige. Tsagula komanda dzuluze, hirikani farasi anji here ndzije. Thayarishani mataifa kwa viha dzuluze, athawali a Medi, magavana a kwao, na makomanda ao osi, na ntsi zao zosi mazithawalazo. Ntsi inathethema kwa kulumwa, kwani ro kusudhi ra Bwana dzulu za Babeli, ra kuihenda ikale gandzo, kwamba hasikale na mut'u andiyeishi kuko k'arigaluka. Mashujaa a Babeli madzaricha kupiga k'ondo, manabaki kahi za ngome zao, nguvu zao zidzagoma, madzakala here ache, makalo gao gaochwa. Vigwara zha mivira yao vidzabandwa. Muhiriki mwenga wa habari anauka malo kumudhana mwandziwe, na mujumbe mwenga anamutuwa mwandziwe kumutangazira muthawali wa Babeli kukala mudziwe wosi udzahalwa mateka. Vituko vidzagwirwa na miduga idzaochwa, na o asikari madzangirwa ni woga. Bwana wa majeshi, Mulungu wa Iziraeli anaamba, ye musichana wa Babeli be ni here muhala wa kusolera musere, wakathi wa kuzhoga-zhoga, wakathi wa kuvuna undafika, si kapindi. Nebukadineza muthawali wa Babeli adzafulumiza, adzafutisa-tisa, adzafuhenda kihuhu, adzafumiza here nyoka na kukusha ndani ye na vidzo-vidzo zhehu, na gonya akafuhahika. At'u a Sayuni mandaamba, kuonerwa furikoonerwa ni kukale dzulu za Babeli. At'u a Jerusalemu maambe, milatso yehu ni ikale dzulu za o makalao Babeli. Kwa vizho Bwana anaamba vivi, lola, ndamuhehera na kumurihizira kisasi. Ndihenda yo bahari ifurike, na zitsoro ra madzi riume. Babeli indakala gandzo, makalo ga mbawa, ut'u wa kugosha na kuv̱udhywa, hat'u hasihokala mut'u. At'u osi a Babeli mandaruruma here simba, mandaruruma here ana simba. Maikala akali, ndausira sherehe, na niarezhe hatha mandze kuimba kwa furaha. Gonya malale hatha kare na kare, masilamuke bule, ndo ambazho Bwana. Nindatharamusha here ng'ondzi zihirikwazo kichinjoni, here thurume na ndzenge. Lola zho Babeli rizhohalwa mateka, mudzi urio ukala nguma ya dhunia ndzima. Lola zho Babeli izhokala ut'u wa kugosha kahi za mataifa. Bahari indafinikira Babeli, maimbige ga kururuma gandaibiningiza. Midzi indakala gandzo, ntsi kame na nyika, ntsi isiyokala mut'u na isiyokirirwa ni mut'u. Nindamwangiza lau ye Beli ko Babeli, na ndamuhendya ahike zho andizhovimiza. Mataifa k'agandakala p'irip'iri kwenda kwakwe kaheri, na ukuta wa Babeli undagwa. Mbolani ko kwakwe, enwi at'u angu, chimbirani muthizhe maroho genu. Chimbirani zo k'oro k'ali za Bwana. Musife moyo hedu kugoha kwa kusikira wangwa kahi za yo ntsi. Wangwa udzao kila mwaka, wangwa wa fujo kahi za yo ntsi, na kilongozi kuheha na kilongozi mwandziwe. Kwa vizho, lola, siku zinadza, nindihongiza lau vizuka zha Babeli. Babeli yosi indagwirwa ni haya, na at'u osi mandioalagwa mandagwa tandala kuko. Bai mulungu na ntsi na vit'u zhosi virizho mumo vindaimba kwa furaha dzulu za Babeli, kwani o anongi-nongi mandakudzapiga kula kwa vuri, ndo ambazho Bwana. Here zho at'u a Babeli marizhoalaga Iziraeli na at'u angine osi dhunia ndzima, ao nao ni lazima malagwe. Ninwi muriothia, musiime bule. Endani, mukumbukireni Bwana ko kure, na musiusahau mudzi wa Jerusalemu bule. Fudzagwirwa ni haya, kwani fudzahukanwa na k'afuna ha kulola, kwa kukala ajeni madzangira hat'u haeri nyumbani mwa Bwana. Bwana anaamba, siku inadza ndihovingiza lau vizukazhe, na kahi za ntsi ya kwakwe yosi, mariolumira mandagula. Hatha Babeli ikenda dzulu hatha ikafika mulunguni na kuzihenda ngome za kwakwe zikale imara, ndaahuma anongi-nongi ziluze, ndo ambazho Bwana. Sirikizani, ko Babeli kunarirwa, kululuza kwanongwa-nongwa kula ntsi ya Kalidayo. Bwana andainonga-nonga Babeli na kuukomesha umumirowe mubomu. Maimbige ganavuma here madzi manji. Kuvuma kwa sauti zao kunaongezeka. Mwanongi-nongi andaidzira Babeli, mashujaa mandagwirwa, na maha gao gabandwe-bandwe, mana Bwana ni Mulungu wa kurihiza kisasi. Na ujeri wenye andarihiza. Ndareza mafisa na at'u enye hekima, maluwaliye, makomandee na mashujaae. Mandalala usindzizi wa kare na kare, na k'amandalamuka bule, ndo ambazho ye muthawali, efee Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi anaamba, kuta nyalamu za Babeli zindabandwa-bandwa kamare, na miviraye mire-mire indaochwa. Makabila gandahenda kazi ya kihuhu, mataifa gandadzitsosha bule, mana kazi yao indaochwa na moho. Uu ndo ujumbe urio nabii Jeremia wamup'a Seraya mwana wa Neria, mudzukulu wa Maaseya, wakathi Seraya arihokwenda Babeli, hamwenga na Zedekia, muthawali wa Juda, kahi za mwaka wa ne wa kuthawala kwa kwakwe. Jeremia wandhika kahi za chuwo dzulu za mai gosi gandigoipata Babeli. Wandhika maneno gosi garigondhikwa kuhusu Babeli kahi za chuwo kicho. Bai Jeremia akimwamba Seraya, undihofika Babeli, hakikisha unashoma gaga gosi kwa sauthi. Gonya amba, h'ee Bwana, uwe wamba kukala undaunonga-nonga mudzi uu, ili usiishi mut'u hedu nyama, ela ukale gandzo kare na kare. Undihomarigiza kukishoma chuwo kiki, kifunge iwe, na ukitsuhe muho wa Yufurati. Gonya amba, Babeli indahoha, na k'aindatsumbuka kaheri. Kwa ut'u wa wo uwi ndiouhenda, at'ue mandatsambarazwa. Ujumbe wa Jeremia udzagomera haha.